Mi ara d-iruḥ yiwen ɣur-k, ad k-id-iwali tḍeɛfeḍ, tekfiḍ, tezwiḍ, ad ak-yini tuɣaleḍ am nnger-ik a winnat, ad tuɣaleḍ d aqqaj. D acu d lmeɛna-s n wawal-agi aqqaj? Aqqaj-agi-nni ssexdamen-t diɣenni mi ara walin ikerri yeḍɛef, yekfa, yenḥaf, ad s-tiniḍ wihinna yuɣal d aqqaj, d iɣes ɣef uglim. Lmeɛna-s, yuɣal lɛebd-nni neɣ uɣersiw-nni d iɣes ɣef uglim. Lmeɛna-s, ala le squelette-nni, ala taɣessa-nni i s-d-yeqqimen. Umbeɛd ad s-tiniḍ i umdan-nni yuɣal d aqqaj. Ansi i d-yekka wawal-agi? Yekka-d yettqejqij. Ma k-inin yettqejqij, lmeɛna-s ixeddem les frottements. Lmeɛna-s d iɣes ɣef yiɣes, d uzzal ɣef uzzal. Lmeɛna-s lḥaǧa yeqquren ɣef lḥaǧa yeqquren. D netta amdan-agi-nni yekfa, meḥsub-it qqimen-d rsen yiɣsan ɣef yiɣsan, ur d-yeqqim deg-s wacemmek. Dɣa s-tiniḍ, ay amek akka yuɣal wihinna, yekfa meskin, yenḥaf, ur d-yeqqim deg-s wacemmek, yuɣal d aqqaj. D acu i yettaǧǧan amdan ad yuɣal d aqqaj? Yezmer ad yili d lehlak, yezmer ad yili ur isett ara, akken diɣen yezmer ad yili d taxellalt-is. Di twacult-nni ad ten-tafeḍ irkulli d irqaqen, ḍeɛfen, akken i gan d aglim ɣef yiɣes. Neɣ diɣenni, yezmer amdan ihan di temẓi-s. Ma yili ihan di temẓi-s, d acu mi qqaren medden ihan? D amdan ur nečči ara akken yebɣa, ur nečči ara akken ilaq. Yezmer yiwen ixuṣ ayefki ar yemma-s, yezmer yiwen yeɣli-d di lehlakat, ur yufi ara iman-is, d netta iwakken ad d-yemreqqeɛ. Ad d-yemreqqeɛ diɣenni, ad d-yemreqqeɛ. Amruqeɛ-agi diɣen icki-t wawal-agi. Iwakken ad yeḥlu umdan-nni, ilaq-as ad yečč, ilaq-as ṭṭbib, ilaq ad ẓren ansi s-d-yekka wannect-nni. Ma yella nekni nettwali deg yiman-nneɣ ad neṭɛif, ad nettuɣal d aqqajen, ilaq ad nruḥ ad nẓer ṭṭbib, ad nẓer ansi ɣ-d-yekka, ad nexdem les analyses iwakken ad nẓer ma yella deg-neɣ lehlak. Xaṭer tikwal ad d-naf iman-nneɣ ad nzeggi ur neẓri ara ansi d-yekka. A dinna ilaq ad yili usteqsi, aneɣ ma ulac ad d-naf iman-nneɣ nekfa ur nfaq d yiman-nneɣ. Mi ara twaliḍ iman-ik ad teṭɛifeḍ gar yiḍ d wass, ḥṣu belli tella lḥaǧa deg-k. Tella deg-k lḥaǧa. Ilaq ad nẓer ṭṭbib, ilaq ad nexdem les analyses iwakken ad d-naf d acu ɣ-yuɣen. Xaṭer-nni ur ilaq ara ad neǧǧ lḥaǧa alma tefti. Ma yella tefti, ur nezmir ara ad tt-id-neḥbes. Lḥaǧa-nni ilaq ad s-nekker kan am akken tella d tamectiṭuḥt. Akkagi kan dɣa ad tethenniḍ deg-s, dɣa ad tuɣaleḍ ad tafeḍ iman-ik. Yezmer diɣenni, tuɣ lḥaǧa-agi, di bnadem-nni yesɛa ijermaḍen. Ijermaḍen diɣenni ttarran amdan yeḍɛef, ttarran-t yecrew. Annect-agi yakk ilaq amdan ad t-idawi, iwakken ad yuɣal ad d-yawi iman-is, ad yeḥlu, ad yaf iman-is. D ayagi.